Дукха зама хьалха хьалъяь гӀалаш латт вай лоам, уж хьаеча наха малагӀа халонаш лайнай сага хац. Тахан вайна юкъе дукха нах ба хьалха лоамаш хиннача гӀалий кепах шоай кулгашца гӀалаш хьаеш. Куцала ю цар уж, уж яц лаьтта тӀа хьалъеш, нах чубаха а кхыдолча хьашташта пайдана яц. Бакъда гӀалгӀай истори а боахам мишта хиннаб хьагойта аьттув боал царга гӀолла. Тахан тхо хьоашалгӀа даьхкад Чурнаькъан Юсуп волча. Марша воагӀалва. Хьоашал яхар, тахан хьоашалгӀа ваьр, вена саг, хьалха заман къонахал, къонаха чӀоагӀа лоархӀаш хиннад из. Кхо-диъ хӀама хиннад геттара чӀоагӀа лоархӀаш. Цунна юкъе доагӀаш хиннад из хьоашал яхар. ТӀаккха эздел, гӀулакх, из деррига цу юкъе доагӀаш хиннад. ТӀаккха хьоашалгӀа долаш, цигара цхьацца хӀама дувца, шуга дӀаала, сайна ховр а да, сай цунах Ӏомадаьр, баккхий наха дийцар, цунах сайна ховр аз долча беса дӀаала хьожаргва-кх со. Юсуп, мичахьара Ӏомаяьй ер говзал? Ер говзал зӀамига волаш, дукха яр, зӀамига волаш, да, иштта йихи, цхьа арг мо иштта гу бар, цунна топпар бар. Цу топпара валлаш, зӀамига биржа дар тхо, иштта ловзаш, из деш, цунах цхьацца хӀама кулгашца сай вӀаший йолаш, из деш, цигара хьадоладенна дар са. ТӀаккха сай новкъостий болча водар со, новкъостий яхар цу хана чӀоагӀа лоархӀар, новкъостий яха саг, цунга мара дӀахьокхацар аз хӀама. Новкъостий хьабийхе, айса даьчоа чӀоагӀа доккхал хеташ, цхьа хӀама хеташ, из воаллаш со. Цул тӀехьа укхаза ӀацӀавера со, ӀацӀавеначул тӀехьа укхаза вай лоам вахар. ЧӀоагӀа хоза, хозал аьлча, цига баккхий наха дӀатӀаухаш, цар хьафу дувца хул хьожаш, хӀана аьлча, воккха саго хьадийцар мара яздаьчоа кхы дукха харцо йоацаш, воккха саго постоянно ер иштта дар, ер иштта дар, ер иштта дар, это, мишта оал цох хӀанз, дийна хьона ший долча беса хьаоал истори аьлча, иштта хьаӀомадеш, хьаӀомадеш, иштта хьавоагӀа со цу дане. Юсуп, хӀанз тахан фу гойтаргда Ӏа вай? Тахан из вай хӀанз гӀалаш мишта йотташ хиннай, фу маӀан долаш хиннай, кхо-йиъ тайпа хиннай вай гӀалаш. Нах чубахаш хиннай цаӀ уж. Уж шиъ этаж йолаш, шиъ ах йолаш, иштта гӀалаш хиннай уж. Юсуп, тӀаккха дӀаболабий вай болх? ТӀаккха вай болх дӀаболабича, вайна укхаза основани, основани аьлча, вай тахан фундамент ца хилча, дӀахо цу тӀара дӀаизлича. Всё должно идти, ваш тӀа, вай кӀалхара. КӀалхара дӀадолалуш, эггара хьалха из гӀала йоттале, ер бугӀий, хьалха доахан, укх лоам леладеча хана доахан шура, ер бугӀий шура, из Ӏойохийташ хиннай, кхо-йиъ ведар хьаийца Ӏойохийташ хиннай цу моттиге, хӀанз укхаза йоттаргья вай аьнна лаьрхӀача моттиге, юрт Ӏойилле безам болчунна шура Ӏойохийташ хиннай. Нагахьа санна из шура цхьаннахьа дани ший харш даьккха, моттиг лаха, цхьаннахьа да дӀайоалаш хилча, цу тӀа гӀала йотташ хиннаяц. Из лоархӀаш хиннад, даже хӀанз вай уйла йича, любой трещина, любой хӀама хилча, из цига еттар дукха латтаргйолаш хиннаяц. Етта-етта, духхьал ший сайре хилале, шоллагӀа дийнахьа етта-етта, цу тӀа дани из латташ хилча, цунна кхера основательно уже кийча хиннаб из, дукха мел бола кхера тӀа йотташ хиннай вай дукха ма хьалмала еттараш. ТӀаккха цу тӀара дӀадоладенна, эггара хьалха дер фу дар, цу тӀа основани, цу тӀара дӀадоладеш хиннад из. Юсуп, тӀаккха ма аьларий, хьалха гӀали кийчъеча хана, шуца цхьана еш хиннай, хӀанз Ӏамаш ю? Аз эггара хьалха она топпара, хӀанз, эрсий меттала аьлча, макет мо хьаю аз. Я делаю, тахан основание хьаю вай. КӀеззига вай кхерий, лоамий полностью нийслургйолаш. Вай тахан хьабергба кхера. Кхера ший кхера боллача беса, е тӀоадал кӀеззига Ӏочуотташ, из основание хьаю вай. ДӀахо хьалхара бола кхера, хьалхара бола кхера, хӀанз укхаза дӀатӀахьежача, аз укхаза цхьа кӀеззига из де набросок яьй цо, хьалхара бола кхера, из вай ӀотӀабиллачул тӀехьагӀа, хьанийсъяь, хьанийсъяь. Иштта хьанийсъяь, вай кхера тара гӀоргйолаш. Лакхера Ӏошаре а мег, шаьра хилча. А ер сенах яьй хьа? Ер топпар ба. Ер топпар ба, укхазара, хӀанз. Бос иштта хӀана ба? Бос ер иштта болаш топпар ба, ер вай инаркъера топпар ба ер. Хьакха хӀама. Ер Дала хьакхелла хӀама ца эшаш, укхаза вайга болаш ба из. Хьалха массанахьа бола мо топпар бац ер, ер ший болча беса, ший е бос болаш, иштта топпар ба. ТӀаккха вай эггара хьалха Ӏобилла кхера боагӀаш хиннаб наьна вешийгара. Наьна вешийгара боагӀаш бий е кхера. Из ший-ший маӀан долаш хиннаб из кхера. Из кхера дур яхаш хиннаб. ТӀаккха из кхера дукха цунах, хӀанз вай дукха цун мишта да из. ДӀаиздича, цу тӀара вай хьадоладелча, из эггара кӀала латта кхера ба из, хӀанз тахан укхазара хьалболабала хьежача, еррига йоза, цун мел йола хӀама хьалвоацаш, еррига нагрузка йолаш, цу тӀара хьабоагӀаш ба вай из. Цу тӀаккха вай фу ду аьлча, цу кхера тӀа йодаш я из. Вай йӀоахал е шерал е дӀаиздаьчул тӀехьагӀа периметр яхаш, из хул, вай деррига дӀалаьрхӀачул тӀехьагӀа, цу хана шийс ер кхера, цу кхерашца из хьалъетташ, уж строителаш Баркинхой хиннаб е Яндиар, чӀоагӀа мастер хиннав. Еррига юрта, из еррига вай аьрзи хьалъеттар из ва. ТӀаккха деррига дӀаиздаьчул тӀехьагӀа основание шурацани, еррига хӀамаца дӀанийсъяьй ма яьннай, вай тӀаккха дӀадоладу из. Из болх вай дӀаболабу. ТӀаккха хьалхара этаж я вай ер. Эггара хьалха вай. Ер кхера ба вай? Ер кхерий хьадоагӀаш да, ераш кхерий постарай, вай цхьацца болаш из вӀаштӀехьдаргда топпара, но вай подчеркнуть даь, вырезать даь да уж. Из шоллагӀа-кхоалагӀа дийнахьа де дезаш дар из. Но мы вай подчеркивать деш, вай кхера Ӏошаьрбеш хьаиздаьд вай. Цхьа ряд да вай. Цхьа ряд йиллачул тӀехьагӀа, из йилла ваьнначул тӀехьагӀа, тайпан юкъе устагӀа бе безаш хиннаб. А ераш хьалъетташ бараш деррига тайпа хиннад, хӀанз? Баркинхой, хӀанз тахан Баркинхой лаьрча, цар именно мишта да из, ший династи мо хьабоагӀаш, даьгара воӀага доагӀаш, воӀагара виӀий воӀага доагӀаш, иштта шоай строителаш болаш хьабоагӀаш хиннаб уж. А ер хьае ца ховш уж саг хиннабий тӀаккха? Хьае ца ховш хиннаб, цар мах дӀа а луш, мах дӀа а луш. Шоай доахан царна луш хиннаб мах. Е же луш хиннад, шоай мах бийца-бийца, цунца из деш хиннад, шоай мах бийца деш хиннай гӀалаш. Из йистера ряд хьалхара чакхъяьнначул тӀехьагӀа кхера хьабе мегаргба. Иштта. Иштта. ТӀаккха из чакхъяьнначул тӀехьагӀа, цхьа хӀанз тахан мо, молт деш мо, из мо устагӀа бувш хиннад, цу тӀа цӀий тӀатохаш хиннад. Из хӀанз мишта да из, бакъда дийшача наха, оз историкаш дика ховргда из. Но из деш, из доалаш хиннад вайх. Цу хана, 13-ла, 14-ла бӀаьшу. Мишта век аьлча, хьалха хинна хӀамаш да уж. Цу хана вай иштта хьатӀалаьца, иштта хинна хӀамаш да-кх уж. ТӀаккха ер йистера хьаизде, йоатта езаш 25 метр, 30 метр лакхвала йолаш из хиннай. Дукха дӀайодаш хиннай цар из, ераш хьалоьтташ? Из еррига гӀала чакхъяла езаш хиннай цхьа шу далале. Шу чакхдалале. Шу чакхдалале цар из вӀаштӀехьа ца даьлча, юха, е дар шура тӀа кхаччалца, юха хьаний а Ӏошаьржа хиннай. Из лоархӀаш хиннад, е эсала даьнна тайпа хиннад, оалаш, из деш, е мишта бакъахьа аьлча, 365 дней, оалий, шу чакхдала. 365 дней из лакхера кхера Ӏо ца буллий, не состоялось, хӀанз аз вайна аьлча, эсала лоархӀаш хиннад из. Ше долча беса аьлча, эсала лоархӀаш хиннад. ТӀаккха, е хьалхара кхера биллабаьнначул тӀехьагӀа, вай дийцача беса, е деррига чакхдаьккха, шоай ритуал а да-кх цох, кхыча тайпара аьлча, дӀахо йоатта йолалуш хиннай из. ДӀахо йоатта, ший строитель, мастер ва яхаш цо, шоллагӀа этаж чакхъяьлча, саьнга, угол, о, цох хӀанз эрсий меттала. Цу угол чу ший из гӀала, ший креплени, креплени, кхерий дохкаш хиннад ший креплени, ер же, хӀанз ер боевой башня я вай ер. Жилой башня, цигачара гӀулакх кхыча тайпара хиннад, кхыча тайпара мишта хиннад, юкъе боккха бӀоагӀа болаш хиннаб. Цу бӀоагӀа, хӀанз второй этаж тӀа хьатӀаваьнначул тӀехьагӀа цигача яй олалуш хиннаб. ЗӀамига яй олалуш хиннаб, мишта хӀанз из второй этаж вай дӀаиздича, хьалха дувцача нахага ладийгӀача, боккхий наха хьа мел дийцача, вай ладийгӀачул тӀехьагӀа святилище яхаш мо из моттиг хиннай. Цу яйнех Юсуп, амма аьларий хӀанз, шин тайпара хиннай уж нохчий бахараш, вовнаш. ТӀаккха мишта къоасташ хиннай цар уж? Нохчий бахараш шоай постоянно чуж баха-баха шоай из деш хиннай уж. Е боевой ераш, хӀанз, да, цхьаннахьа вай хӀанз лоам хьалхьежачул тӀехьагӀа, хӀанз оза я, гӀала оза я, оза я, и они, примерно, хӀанз вайга хаттача, вай дӀаластача, даже из расстояние вай дӀаластачул тӀехьагӀа, от 500 до 1000 метров мара, цхьа километр хала мара расстояние бӀаргагуш хиннай уж. Укхаза цхьа хӀама иккхачул тӀехьагӀа сиха царга сигнал дӀатохе, лакхе хьатӀаваьнна цӀи хьалсагачул тӀехьагӀа царна дӀаховргдолаш, 3 секунд, 4 секунд, хӀанз вай тахан дӀалаьрча, Уже дӀаховш хиннад царна. Цигача ер даьннад вай наьна, е новкъостал боагӀалба уже, е царга дӀахайта аьнна. Иштта латташ я вай из, еррига ТӀаргим, Аьрзи, еррига массанахьа да из дича, цхьа гӀала кхы-кхыяр бӀаргагуш. Жилой яр вай постоянно даха-дахар из деш хиннад. Первый этаж цигача шоай дезе полубоевой хиннай вай. Полубоевой яр мишта я аьлча, кӀал доахан долаш, ший из де моттиг йолаш, второй этаж ший баха-баха иштта моттигаш хиннай. ТӀаккха цу яйта уллаш хиннай, зӀена хьалъайла уллаш ма бий из яй, зӀе, чӀоагӀа ший Ӏаьдала цу хана боккхий нах чӀоагӀа хьаькъал долаш хиннаб вай. Цу хана цу зӀена вай тахан тахкача, хьадовхо, кровник оал цох. Из хьачувода цу зӀена кулг, цун вӀаштӀехьа даьнна хилча, цунна хӀама де йиш йолаш хиннавац. Из хьа коарс, цу хьа цӀен тӀара саг вийна цо, вале а. Из дӀахо вала везаш хиннав тахан, примерно, мишта аьлча да из, дика дӀагаьна ваьнна. Цхьа на безопасное расстояние оал-кх вай цох. Из дӀахо ваьлча мара, из цӀагӀа волаш цу зӀена цу кулг тӀа дале, вай хьа святилище мо из я-кх из моттиг. Боккхий байнача наха, вай байнача наха бий, цар дукха цун синош лелаш хиннад, оалаш хиннад цу хана цу яйна хеда. ТӀаккха кхы из зӀе, из яй син лоархӀаш хиннаб хӀанз цу хана вайна, вай гӀалгӀаша. ГӀалгӀаша лоархӀаш хиннаб из маьре йода саг, маьре йода саг. Цу зӀена кулг тӀа, из зӀе хьа а лаьца, цу тӀа долаш да, цӀагӀара ше дӀайодаш ма йий из дехьа, дехьа фусама. ДӀайодаш цу зӀенца ше, ну, как говорится, ше из ший фусамаца къастара из деш хиннад цо из. Вай хӀанз нийсса хьалдоагӀаш латт, вай кӀезига конусом хьачу из де дезаш я из, хӀана аьлча, дӀа лоам вай хӀанз дӀа из дича, кхера тӀаотташ хилча, Ӏу лоам из кхере хьатӀадахьа дезаш хилча, вай Ӏохарцай оале, Ӏохарцай оалаш хиннадац, гӀала чухарцай оалаш хиннад. Чухарцай, хӀана аьлча, нагахьа санна фуннагӀа хинна, мишта оал, погодные условия, ше из даьчул тӀехьа, чухарцачул тӀехьа, чухьара кхера хьаэца аттагӀа да, Ӏохарца, харца из, Ӏу лоаме Ӏочубахачул тӀехьа, из хьаэца вӀаштӀехьадоалаш хиннадац. Юсуп, тӀаккха хьаца хьалха хиннача гӀалий кепах ежи хьаеш? ХьалугӀаш цу лоаме хьожа-хьожаш, цар хӀанз мишта яьяр хьо, фу маӀан дар хьо, мишта из деш дар хьо, аьнна, цунна еррига хӀанз аз вай хьа мел еш латтар дукха, цунна цу кепа хьаеш, маӀан хӀанз аз, иштта хьона дика кхетаде дезаш, аз кӀезига укхаза даа дар. ХӀана аьлча, ер вай лоам ба, нагахьа санна бӀаргагуш хуле, ер вай лоаме да, укхазара Ӏочубувлаш, е первый хьалха бола кхера дур яхаш хиннад ер, дур. Оалаш хиннад, кхы наьмашкара боагӀар ба ер аьнна, из дур яха кхера, из дӀабаьккхача цу гӀала хьамисаш хиннаяц. Из боккхий наха оалаш хиннад-кх, из сордам боаккхаш, е цхьа хӀама оалаш, дур дӀабахьийта беза цига аьнна. ДӀа дехьа гӀар яьнна, хӀама долаш, из дур дӀабихьачул тӀехьа из гӀала латтабергьяц. ТӀаккха ер хӀанз боевой башня лоархӀаргья вай. Ер боевой башня вай лаьрхӀача, укхазара ӀокӀалвала, тахан из йотташ хилча, хьалъэтта ваьнна укхаза наӀара тӀа вай хьалкхаьчача, цигара лоаме Ӏочуоттабаь саг хьачуваьнна, из лоаме хьалъайбаьчул тӀехьагӀа цу тӀа хьатӀавала вӀаштӀехьа доацаш хиннад. ТӀаккха боевой из шортта ший паргӀата чухьа гӀулакх леладе, ший паргӀата, низ тӀабоагӀаш хуле, цунна духьал отта низ болаш хиннад из. Цхьан саго, цхьан 30 саг юхе вена вале, царна, цу цхьан сага дӀа хӀама долаш хиннабац уж. ХӀана аьлча, юхе, ер вай хӀанз лоам ӀолаьрхӀача, примерно юхе кхера боацаш а, хӀама доацаш хьайоагӀаш хиннай еррига а. ТӀавала, хьатӀаяха хӀама йоацаш. ТӀаккха ер первый этаж. ХӀанз йисте яьнначул тӀехьагӀа укхаза угловой. ХӀанз угол тӀа вай хӀанз дукха хьалдагӀача, лоам бӀаргагуш да уж. Цхьа этаж йисте яьнначул тӀехьагӀа уж сенна са лоацаш кхерий да, крепление, как замки, получается. Шиъ цаӀ йий вай ер, хьалдаьнначул тӀехьагӀа шиъ ер лоархӀаргья вай. Ер лаьрхӀачул тӀехьагӀа кхоъ. Йистера, йистера уже йоккха хиннай. Из кора, бойница йоаллаш ший. Бойница йоалаш ший, из хьалъетташ хиннай, дукха чухьнахьа топпар болаш, известковый раствор ма хиннабий ер, ший шура дӀатохаш, цунах хьалъетташ, ший ха мел йола, хӀанз вайна гуш да, хӀанз а латташ я вай цхьацца йола гӀалаш, хӀана аьлча, влага впитывать ду цо. Кхера тӀа болаш уплотняться ду цо. ДӀачӀоагӀъялар мара хӀама да. Внешний фактор оал цох. Цхьаннахьа низ тӀабена хӀама доацаш хуле, уж гӀалаш кхы а бӀаьшера латтаргдолаш гӀалаш я уж. Ер укхаза кхерий хьатӀахьош хиннад совленна. Юхера топпар хьатӀаиздеш хиннад. Цу топпара дӀатӀалетташ уж кхерий, хӀана аьлча кӀалхара, укхазара кӀалхара из бойница, хӀанз балкон мо йоацаш, йисте, кӀала основание йоацаш я из. Цу тӀара иштта йист лоацаш, лоацаш хьалдохаш ма дий вай, конус. Укхаза даже, это теория такая, что по теории даже или укхаза саг хьатӀавеча, укхазара нийсса кӀалхара хӀама йоацаш ма йий из. Чу чура чукхесса кхера укханах кхета безаш ба, хьатӀабета. Аз дукха уйла яьй цох, аз дукха уйла яьй, сона дукха хьа а дийцад из. Из кхера укхаза хьакхийттачул тӀехьагӀа тахан укхаза хьатӀабаха безаш ба из. Вай безам бале, безам беце хила дезаш ма дий из. Цу из расчёт долаш, цу хана хьаькъал долаш, шоай дер фуд ховш хиннаб уж, цудухьа шоай йиъ оагӀув хьалоацаш, йиъ оагӀув хьалоацаш яхар фуд, дехьеи сехьеи массанахьа, ший кругозор мо, еррига оагӀув бӀаргагургйолаш. Но вайна юкъе кхы а гӀалаш хиннай, кхо оагӀув хьа ца лоацаш мара. Из кхо оагӀув хьа ца лоацаш хьаеш гӀалаш малараш хиннай, вай хьатӀа тайпан хьатӀаийца нах. ХьатӀаийца кхыча тайпан бараш бий, но хьатӀаийца вай гӀалгӀай болаш, вай цу хана хьатӀаийцача, из йиълагӀа яр, вай шоллагӀа яр хьайича, вай шоллагӀа яр хьаяьй вай, вай бойница. Дехьа цаӀ йоал вай укхаза тӀехьашка. Из тӀехьашка хье хьатӀаийца нах. Царга чухьажа вӀаштӀехьдаргдоацаш, ну, чухьажа вӀаштӀехьдаргдоацаш яхар фу яхар да, из йиълагӀъяр яйташ хиннаяц царга. ХӀанз вай дӀахьекхарий, хӀа, ер я из. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, йиълагӀъяр я вай ювцар. Из яйташ хиннаяц вай тайпан хьатӀаийцай, е кхыча къаман хинна вай, вайцига хьачуводда цхьа из долаш. ХьатӀавеначул тӀехьагӀа е йиълагӀъяр яйташ хиннаяц. Ер нах чу бахаш йола гӀала хиннай? Ер боевой я. Ер боевой я. Хьал укхаза вай кхера Ӏочукхессача, укх кӀала хӀама мел цӀо. Чу чура чукхесса кхера, фуннагӀа вай Ӏочукхессача, бӀайха болх баь вай из смола Ӏочукхессача, из Ӏочубодаш хиннаб. Вай зуламхой бий, вайна хьатӀабена. Царна ӀотӀабодаш хиннаб из. ТӀаккха дӀайолаяь ер чукхеанчул тӀехьагӀа, тхов дӀаболабеш хиннаб. Тхов вай сланец, е вай цу материал хиннай, вай лоамар, кхы цхьаннахьара хьаяьй уж. Но хӀанз ер этаж, хӀанз вай юхадеча, укх этажа нагахьа санна уже хьатӀабоалабаь, е болхлой бале, ераш йотташ. Царца цхьана дийца хӀама ма хиннадий, е миссел бежан лургда, ер, е мах бергба вай, ер из дергда вай. Уж кхаба безаш хиннав, из нагахьа санна маца волаш хьатӀавена вале, укхазара хьалволавенна, 30 метров лакха ма йий из, 30 метр лакхе. Маца волаш хьатӀавена, из бӀаргагур вена чувена вале, из хӀанз нахаца дов леладе дезаш хиннав. ТӀаккха цхьа кица доаккхаш боккхий нах дувцаш хезад сона, кӀалхара хьалхьежа йоагӀар йоах, цхьа дика ший хӀама а хьатӀавеначул тӀехьагӀа, маца вац, маца вац, йоах, оалаш хиннад, чувоагӀаш латтачунга. Из да, нагахьа санна, мо кхоаба а кхоабаш, мо хьожа а хьожаш, Ӏовижар, хьагӀаттар, из деррига а, мо из деш хилар. Ер этаж, хӀанз последний, тӀехьара, уже дӀачакхйоаккхаш я гӀала, из Ӏуйра хьалара кхера беза тхона оалаш хиннад. ХӀана беза аьлча, из кхера хиннаб, тахан дукха содержание железа оал цох. Дукха аьшк доагӀаш хиннаб из. Из тӀехьа аз гучадоаккхаргда из, хӀана из деш хиннад цар. А цар маӀан фу хиннад, кӀалхара кхера дика ӀотоӀабергболаш, ер база ба аьле, из бахьан даьккха, ер хьалйотташ хиннай. Ер хьалъетта, из деррига гӀулакх чакхдаьнначул тӀехьагӀа, е тхов хьалбутт болабелча, 13 е ийс хила езаш хиннай ер. Из цунах цхьа ши маӀан хиннад цар, е йистера болаш кхера оттабеча хана, саг хьатӀавена, ший из последний, из мастер хьатӀавена, из ӀотӀаоттаберг цхьа бухалуш хиннай, из цхьа кхера оттаберг. Отдельно. Тухча ховш хиннад. Бувцача мехка доацаш, ховш хиннад из. Цу мастера цу тӀа хьатӀавена, из хӀанз тахан, из просто хьатӀавена, ӀотӀабилла йиш йолаш хилча, из ӀотӀабилла болаш дукха хинна хургба, но из самый Кхераме ба из, уже хьалъетта яьннай, ер дӀакъайла яьннай, чухь дӀа хьатӀабаккха йиш йолаш бац, лакхе дӀа хьатӀабаккха безаш ба из. ТӀаккха из хьатӀабаьккха, из ӀотӀаоттаберг отдельный мах хиннаб. ТӀаккха цхьацца волчо ший мах беш хиннаб, 365 день ма дий, тахан чакх ца даьлча, деррига юха еза ма йий, кхы цхьа ӀотӀатоха, е из де, е вож де аьле, шоай мах бувцаш хиннаб, но ший, хӀанз вай дийцача тайпашца, цар ший отдельно мах хиннаб укхун, из ӀотӀабийгӀа, бухалуш хиннай, из цхьа кхера боагӀарг. Из йистера йоккха лакхера этаж вай хӀана аьлча, из аьшк долаш. ТӀаккха ха яьнначул тӀехьагӀа уж строителаш дӀабахача, хӀанз вайна гуш да лоам дане. Цхьацца йола гӀалаш йиххьера основани. Мишта да из? ДӀа эггара хьалха дитаяь ха йий, из мича додаш да? Дитаяьча эггара хьалха из хьалоацар фуд? Аьшк. Лакхам йий уж? 25, как тахан мишта оал цох, дитаяьча молния Ӏочуеначул тӀехьагӀа первый цо хьалоацар из моттиг хиннай. Харц санна харцаш хиннай. Да. А хӀанз иштта тахан юххе эттача, чӀоагӀа ма йий уж? ЧӀоагӀа я, тӀаккха цар шоашка хьежжача тайпара, хьежжача тайпара, да, мо из сискал дехьара дар, е хӀама Ӏобижа моттиг шийла хилча, из хилча, 365 дней — это целый год. Цхьа шу да из, деций? Цига ахка да, гури, деррига-деррига вӀашагӀийна ма дий из, цу юкъе нийсдолча, тӀаккха шийла яйха, еррига из вӀашагӀ ма кхетий вай. ТӀаккха из еррига ха йоаккхаш шоашта мо хьежача, цар из хьалъеттий, дукха аьшк дола, цунцара тийшаболх аргда-кх вай цох. Из тийшаболх лелабеш хиннаб вай. А дукха ма бий хӀанз уж йотта ховш бараш? Йотта ховш хӀанз вай, вай хӀанз Янда яхаш хиннав. Вай цӀихеза. ЦӀихеза. ЦӀихеза, хӀана аьлча из етта ваьнначул тӀехьагӀа укхаза иштта кулги, цу хана каьхат тӀа, цунна кулг язде вӀаштӀехьа долаш хинна хургдац. А ший знак качества яхар фуд, ший мастера кулг, керда баьккха раствора дӀа из даьчул тӀехьагӀа ший кулг ӀотӀаоттадеш хиннад цо. Отпечаток оал. Да, отпечаток оал. ХӀанз из Аьрзи еттар вай из Янда яхар хиннав. Цига чихе долчунна тахан вай тахкача Юсуп, нийса йий? Из хьа, цун кашамаш цига долаш да. Кашамашка аьлча, склеп оал цох. Так. Тахан цу склепа кхера да, склеп да. Баркинхой хиннаб тайпан, деррига тайпа из деш. Цар йотташ хиннай, цар даьй шоай цӀихеза хиннаб уже. Юсуп, хьалха хиннаш бола гӀалаш йотташ бараш бий, цар же из юмаркъал кийчбеш ший къайле ма хиннай цар, тӀаккха хьай къайле. Ани дегӀана яц-кх тахан са, аз хьехаш тайпа аз цхьаккха тайпара лаьрхӀа дац. ХӀана аьлча со волча хьаухаш бераш да, тахан ер хьехар де. Ткъаь итт дац аз, дукха беци. Дукха беци, любой тайпа хьабоагӀаш ба. Со ер, хьона бакъдар дезий, мишта дар аз. Ер хьехам бе, из де, вож де, аьнна, кхы дукха из деш вар, хӀана аьлча сай навеса кӀал, аз фу дора, да, бераш дешарца хийцарий, са навеса кӀал хьалъеза хулар бераш школера. Царна интерес ма йий. Тахан даьй, наной леладер фуд даар баьлийна. Аз напагӀа даккха гӀерташ, шоашта тӀадувха из, цу духьал ший из хьадаьча хӀама обеспечить даьд-кх вай из. Деррига цунна тӀехьа баьнна ба, а иштта хьехам бе, цунна вайнаьха дар дӀаала, цигара доагӀаш да, дӀа арахьа латташ хуле, тахан эхь дар хьона цига лаьттача цу мо моттигера хьаваьлча, аьлча, тахан аз Иштта хьехам беш, иштта да из деш да. Ер вай, просто мы более объёмно сделаем это так, что мы эггара дезадар вай дӀа ма яндий, вай деррига хӀанз вай хьалхьежа латтар фу дар. Если цхьа пропаганда оал цох, тахан воспитание, тахан ара лела уж бераш, деррига, деррига, деррига хьачуве лаьцача, тахан юртара бараш лаьцача, дехьара бараш хьачу лаьцача. Е дом культуры, дом культуры, вай хьан оал из? Укхаза хьа а вена, да-нана да арадаьле, балха бахе, шоай ахча даьккхе, чу бе, кхы дукха царна хьехам бе, из, можно сказать, воспитание, кхы дукха хьехам бе ха яц цар, балхара кӀаьдвенна ва из, фуннагӀа хинна ва из. ТӀаккха из деррига дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, вай из даьчул тӀехьагӀа, царга ха хилац хьехам бе. А тахан хьай истори хьона хьахьехаш саг хилча, хьо мичара ваьннав ховш хилча, хьо кӀеззига юхаозаволча, моча хӀама юхаозалуш хилча, хьона дукха мел дар из дича, укхазара, дом культуры, укхаза хьадена бераш тахан цар даьй ух совлалча, цар наьной ба хьаухаш. Даьла возаллар йоах тха аралийна кӀаьнк вале, йиӀиг яле, духхьал ший юхавийжа зама ва укхаза йоах. Ший мичара хьаваьннав, сога хьахьеха гӀерташ ва из йоах. Пайда хьабоагӀа? Пайда хьабаьнна, иштта кӀеззига дика хетар хилча, вайна барт хилча, тахан сихана вай хьаийца, истори вай тахан хьаийца, хьаэцача, къонах яхар. Фу дар къонах? Къонах хила цу юкъе доагӀаш эздел дар. Цу юкъе доагӀаш сий дар. Деррига из юкъе тассачул тӀехьагӀа мара оттац цох къонах. ТӀаккха тахан из дукха хӀамаш юкъера дӀадоалаш латт вайна. Обычно пристройкаш хиннай, жилой, иштта ехе яхаш. Ну, ер вай, фу де деза аьлча, ер вай хӀанз хьаэца вӀаштӀехьадоале, топпара кхы а кийчбенна бац вай. А дукха дӀалаьций, Юсуп, хӀанзар ераш? Даьла возаллар йоах цох. Тахан цар дӀаэцаш, цар ер де дезаш, иштта хьахоадича, иштта хьаиздича, иштта вӀашагӀъелча, иштта хьахул шоана аьле, конечный продукт оал цох. Тахан уже вӀашагӀвелла, деррига издаьчул тӀехьагӀа, хьахиннар хьайна бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цунах сакъердам хилац. ХӀанз укхун бесса тӀайоалае еш йикъарий? Е, но из уже пишкача елла. Цхьан-шин дийнахьа сабар де, е топпар дӀачӀоагӀлой, тӀаккха уже кхера баьккха, деррига издаь, тӀаккха обжига дӀачулой из. Обжиг яьчул тӀехьагӀа мы получаем. Ер дӀачӀоагӀлой? Да, из уже хӀанз кхера мо хьахул из, керамика. А ер кулгашца хьаеш хьайий? Из кулгашца хьаю, но хӀанз вай турист хьачувоагӀа, турист дукха ма вий вай. Из дукха воландаь, вай форум хьаю. ХӀара ер вай из де доацаш, из да. ТӀаккха вай блогераш лоам лел уже, царна туристаш деррига из хӀарачунна объяснить даь, ер цигара доагӀаш да хьона тхо, Ӏовра доагӀаш да хьона мича оал. А блогеры, вот эти те, которые занимаются именно лоам из туристаш встречать деш, дехьара из деш, цар дӀадувц из истори. Дукха мел болчар, а вай дер фуд, тахан бакъда хеташ из деш, чтобы размножить вот эту продукцию, мы делаем с него, Уже, это как матрица у нас получится, с неё мы форму снимем, потом будем заливать её. Не в таком состоянии уже, а в жидком. Геттара шура мо хьае, вай Ӏочуйотт из. Гипсовую форму хьаю вай. Гипсовую форму мы снимаем, укх тӀара хьайоаккх вай из. Слепок. Так, слепок вай хьаяьккхачул тӀехьагӀа форма, ер уже жидкий, уже вай Ӏочуеттачул тӀехьагӀа цхьа 15 минот, 10 минот хьай уже ханага хьежа, хьежа, из юха выливать ду Ӏа. Выливать, Ӏа вылить даьчул тӀехьагӀа цу тӀа цхьа из юс. Иштта йолаш я ший из скорлупа мо, ший хӀама юс чӀор мо. ТӀаккха шорттига кӀезига йокъаенначул тӀехьагӀа чухь фух кхийтта, кхийтта йокъалу из. ТӀера Ӏа из форма Ӏояьккхачул тӀехьагӀа сушка, йокъаел дӀайолийт Ӏа из. Е дукха къахьега безаш болх ба? Дукха къахьега безаш болх ба из, но из къахьегам болча хана уже хьо миччахьа кхачар, миччахьа дӀакхачар, цхьаннахьа хьайна из бӀаргайча, уже цу хозахетамо из къахьегам, Ӏа сабар де оал къонах, со укхаза ва аьле. Из цунах сакъердам хул хьона. Цунах чӀоагӀа из хул. Юсуп, хӀанз укхун уже тхов баьнна бий? Укхун тхов баккха безаш да ер. Пример, вай фу дергда аьлча, хӀанз это мы примерно ер топпар кийчбар вай, хӀана аьлча, не обезвоженный он. Так вай примерно хьаэца дергда из, а в основном укхунна, укх топпара любой хьае еза хӀама хьае йиш йолаш ва, тӀехьа обжигаьчул тӀехьагӀа укхунна кхерам мо ший уже фарфор хьахулаш я из. Так, бер хьадоагӀа укхаза, может, у него склонности к рисованию. Так, живописью аз цунна. Дукха малёр направление я ему даю на живопись. А йисте яьнначул тӀехьагӀа мишта хул ер? Йисте яьнначул тӀехьагӀа тахан, хӀанз топпар, он не так податлив нам. Йисте яьнначул тӀехьагӀа вот уже готов, йисте яьнна уже, вот он идёт у нас как, йисте яьлча иштта хул укхаза. Это у нас уже как керамика. Вот она уже. А еррига йисте яьнна уже, цу тӀара аз, бакъдар аьлча, форма хьаяьккхай. ХӀана аьлча, дукха нах, дукха нах хоатташ, иштта подарок ергьяр аз, иштта сувенир хургьяр, арахьа яхьай уж дукха. Дукха арахьа яхьай, вплоть до Саудовской Аравии. Цига дӀа а дӀакхоачаш, Англи, масса йола кхыча паччахьалкхера дукха, дукха дӀакхайкадаь я уж. ТӀаккха, Юсуп, вай передача чакхъялаш фу дар Ӏа вай телехьежарашка? Де он, ер передача оаш яьккхай укх базача мархий бетта, Дала къоабал долда массане, из кхаба мел кхаьбачоа, из кхоабаш воагӀачоа. ТӀаккха шоана баркал аргда аз, хӀана аьлча, шо доацаш тхо укхаза фу деш доахк сага ховргдар. Дала ший аьттув болба шун массане, вай мохк хьаэттачул тӀехьагӀа лоалахоша болх ба лоархӀаргда вай. Из аьнна хет сона. Хьамсара мехкахой, шоана баркал тхога ладувгӀара, эздий хилда шун.